ئمڕوو ئەبوو هن، ئەبوو ڤیان یەسێ تاخیر بی، نازانم وەڵا. وەت چمە رەی کفاح، دی ازدحام کفاح دی نازانم. ڕاستی ئەرێ چە، ئینجا هەر کەفتە گیسەڵ کفاح و ازدحام کفاح و خدا مساعدی بێ، ئەزر خوێ ها وەلیا. ان شاء الله وە سەڵامەتی. جا باس ئەو جادەیلە بکەیمن و باس ئەو وەزعیەتانە بکەیمن، خلاص نیود. سلام علیکم. سلام ورحمة الله. چەو بینی، وە خێر کاک فرێدون. تاخیر بیم، مەمەلدان خو. نا چەو، هەیسە باست کردیمە. سلامەت بی، خوش. چەو بینی. خوش بی، سلامەت. وە چی ئمڕوو کاک فرێدون تاخیر بیا؟ ئمڕوو برا یاد جاران کەفتە فکرم. خو. وتم بلا بچم بەڕا کفاح، خڕی بخۆیمە ناو منطقەیلە خۆمانە تی بیمنە، لە کفاح لە بابی یاد جاران. یاد جاران، ئا. ئەخۆ ما جار هەر وەختی جاڕس هن بوو، بۆ چم سەر دەم و خڕ خۆم و یادی وە خێر. ئەم منتەقە منتەقە خۆمانەوە، یعنی من لە خانەقین پەیا بیمە بەس ما لە بەغدا گەورا بیمنە. خۆ. چین قەیرێ خڕ خواردم و بەس خۆشی کردم. یاد ئەوسا کەتە فکرم، بەس خۆسەیش خواردم. خۆسە خواردم، ئەوسای ماڵەیلە گشتی ماڵەکانیان منەظەم بی. ماڵ بی. ماڵ بی، مرەتەب بی و گشتمانی، مەردمە گشتی ماڵ بی سی چوار عائلە لە تی بی. ڕاست. ماڵەیلیش بی، ماڵ دۆڵەمەنەکانیش ئەلامان بی، لە وەراوەر ماڵمان چەند تاجر بین، گشتی و منتەقە من ها ماڵ شان، هاوسا و گشتی هاوسا بیمن. ئیسە من چمە کفاح تەماشا کەم منتەقەی خۆمان، یان بابی شێخ، ئەگدەل کرادەوە، خاسەتەن ئەگدەل کراد نزیک شارع شێخ عومەر، تەماشای بین هەر ماڵێک تۆرنەچی ها شانێ و هەر لە ناو ماڵەیلەگە بابی شێخ خویانس، ماڵەگان ڕمان، هنیان کردنە، گشت ماڵەکان نەڕمان نیشە. خۆی. جوداسە، کونای هنێ کردە، دیوارەکەی ڕمانە، شباکەی لاوردنە، دەرەکەی لاوردنە، کەبەنکی گەڕا نانە، کردنسێ مەعمەل. ئەمجا کاکە جاران وەی جور کارەیلی نەی، اعتباط هەر کە باید و وەی جور کاری بکەێد. دراسەی عمرانی بی، تەختیت بی، تەشویه ڕێ منتەقەگە، جاران وەی جور چتی نەی. تەشویهەگەیش یعنی فرە، ڕاستی یعنی نیەمناسە ئەو زەمانەگە ئیمە لە تی بیمن. یا تەماشای تە ئێ مەعمەل تۆرنەسە، یعنی فشتری تۆرنەچیە یعنی. تۆرناتە. مەعمەل نجارە حالەتی قەدیمەوە، بەس زیاتریش ئیسە بیسەنە تۆرنات. هەر کە توان مەنێ بکەێت، لە یەک بچوو لە بان شارع شێخ عومەر مەحەلی ئەجار بکە یا بسینی یا چی، ئەجاری گرانە، ڕا خۆی تێ ئێرە ماڵی سینێ، نا ماڵەکە سینێ و ڕا خۆی ئەرزان سینێ، ڕا خوان هەم کەنێ هن ملحقات ها تێ بوو، کێدە وەک مەخزەن. کاک فرێدون ئەی مشکلە باوەڕ کە شارەگان گشتێ، نە شار، ئەو مناتقە گشتێ. ئیسە مەسەلەن بایدە جەمیلە وەی جور چتیگە، چیە ناو شارعیگە و گشت ماڵ 400 مەتری یا 300ی یا 600یە، ئیسە هیچ، کەمە کەمە بیەسە 100 مەتر و کەمتریش و وەلی دوینی مەخزەن گەورایک ها ماڵێگە، ئەجارێ کەن کەنێ مەخزەن. ئەی مەخزەن توێ لۆری لەتی وسیەدن، عەمالە تی کار کەدی، وەک تابع سەکەنی لەتی نەمەن. جەمیلە بایدەبان حەقیقە جەمیلە دی سەکەنی نییە. واقعا وەی جورەسە. ئیسە وەختی دوینم یەکی ماڵ لە جەمیلە بنا یەکە عەجایبم تێ، ئیشم بێ عەقڵە لە بان شارع عام ماڵ بنا یەکە. ئەی شارعەیلە گشتی تجاریەن، تجار لە یەک ماڵێک دیمەنیش. هەر کە ماڵی ها بان شارع ڕئیسی ڕەحەتی نێرێ، شەو تا شوەکی یە سیارەس، یە ماتۆرسکلە، توکتوکە، یە ئەشکال ئەلوان تیە و بدم وتیدیش لە ئیسە لە لامان ماڵێکە تقریبا 600 مەترە کردنسە مەخزەن. مەخزەن، ئا فرە مەخازن چیش بێ. یا بە نسبە ڕا ئەگدەل کراد و ئەو ناوە گشتی بیسە تۆرنەچی و بیسە هن و خۆ زانی، یانە مەسەلەن ماڵ توات، ماڵ ڕەحەتیە، یعنی ئینسان نیمەڕو بخەفێ، شەو بخەفێ. یانە ڕا خوان وەل شوێکی تا ئێوارە کارە و هنا و زباڵیان خەنە شارع و تەقبوق حەدادن و یعنی فشتر کارەکانە لێواسە. ئا، یانە دوینی دە هەم نیەزان چە بیشی. ڕاستی ئەبو کاک فرێدون یەکێ وەختی چشتێ لە دوینێ دڵت تەنگ بوود. ئەوسا وە شارع فلسطینا ڕەت بیت، شارع عامەیە، وەختی چید و هاتید هەر گشتی ماڵ بی. ماڵ، گشتی ماڵ، وەرە لە وەردەمی حەدیقەی جوانی بی و لە بنەو ماڵەگە بی و گشتی ماڵ بی. باوەڕ بکە ئەو شارع یا دو دکان یا سی لە تی بی، محلات لە تی، دوان سیان بی. زیاتر گشتی ماڵ بی. ئیسە بچوو تەماشا بکە، ئسم ماڵ نەمەن، گشتی بیە تجاری، گشتی بیە عمارات، ماڵان پشتانیش ئەزیەت دوینن. ئیسە یانەی خان و رێلە، یانێ خۆی ئەم منتەقە، ئەو شەویشە خۆمان، بیر خۆمان هەمان باسی کردیم، وتیمن نە مستەوسفێک ها تێ، نە مستەشفێ ها تێ، نە صیانەیک ها تێ، مەدرەسەیگ ها تێ، یانە مناطق هویچێ تێیان نیە هەر لەو وەختیشەو. و دویاخر لەوەیشەو بەتر چە بوی، لە ساڵ 70گان قەرار دریا ئەی منطقە گشتی بڕمیەک. هەر لە منطقەی لە فەضلە و تا لای شێخ لازمە گشتی بڕمیەک. بکەنێ عمارات، بکەنێ شەوارع، بکەنێ دراسە بی. حەربەگە ئێران هاتە ملێ. وساوا. ئەڕا خوێ وساوا. ها بیشتانە وە ئەوەڵ فرە خاس بی. ئیسە دوید مەسەلەن چەند ماڵێگە لێ تعمیری کریاگە. سە چی دە ئەبو سێفێن، یا ئەگدەل کراد یان کەم ماڵ هەسە روێ کردنەسە کاشی، کردنەسە لەبخ، یعنی سبغی کریا چی و نا ماڵە قەدیمەیلەگەسە. کاکە چەوەگەم ئاخر ئەجاریان گرانە ئەو ماڵەیل، وەختێ تاجری چێدن ماڵێ وە مەخزەن ئەجار کێدن، ئەجارەی گرانە دێدێ، چوود لە هەر شوون تر ئەجار کێدن، بەس منطقەگە تەشویه بی. تو باوەڕ بکە ئیسە وەختی شەوا تێدن، جاران شەوا هەر گشتی ماڵ بی، ماڵ لە شوون ماڵ. ماڵ لە شەوا. وەخت جەنابت وەتی ماڵ بی سی چوار خیزان لە تی بی. ئیسە نییە، ئیسە وە نییە، حتی منطقە بوودە وەک وحشەس. وحشە، ماڵە تی دکان، مەخزەنە و بەسیایە، مەحەلە و بەسیایە. خوشمە پێ، یعنی تماشا کەیت، نا، نا، وە عربی ئێژن صناعیە، یعنی پیشەسازیە. پیشەسازیە و بیشوێ منطقەی پیشەسازیە و صناعە، معمەلە و کار کەن. لە عالم گشتی هەسە منطقەی صناعە، یعنی. جیاز. ئیسە ئێمە لە کەسرە و عەتەش و ئەو ناوە هەسە. هەلا وەڵا لە ئەزەڵ هەوە شوێ صناعە. نەوتن ت بایدە ناوڕاس دڵ بەغدادە. بای تو بکەیدە ناو کوچێلە گشتی بکەیدە مەعمەل. ماڵێلە ئەبوو ڤیان، کلیل ماڵێلیان کردنە، ئەناسم دوێتێل رەفیقم. کلیل ماڵێلیان کردنە، ئەجار کردنە لە شوونی تر. ئەژوە پێیان ئەرا و ئەجار وە گرانی و کلیل قاپیێلەگەیان کردنە هەوشێلەگە. تا ئەوژن نزڵ نەرم نیدێ. وە گران نیشتنە، ئەژوە پێیان ئەرێ چەلێفەنە. ئەوژی ناتوێنن دوێتێلەگەمان دەردەشت بکەن، ژنێل ئیمە خۆمان ناتوێنیم دەردەشت بکەن. زەحمەتە. تۆرنەچی ها شانم و ئیلا نەجارێک ها شانم و ئێ شەوارە تاقپوق ئێ تۆرنە ها سەر ئایم. بخوام باوانم لە شانمان تۆرنەچی بوو. تێریقیمان هات، وەتایمنە پێ ئێ شەوارە ها ناو سەرمان. جار جاریگ هەوسالەگە یمکن وەراوەرمان یارو ئووشان ئەوەتنە پێ، ئەوەتیمن، ئەوەتنە پێ تەرە شەو خەفی نێریمن، ئەوەتن چە بکێمن، ئیمە عمالیمن، ئەبوو ماڵەگە هەرە یێد وەلی بوژن، بوژن یا بەلێ فەنەسە. ماڵەی دەربەنی ڕا خوەی. هەلان ئێ علاقاتە هن شارع کفاح و ئێ منطقەیە خۆمانە نیشتگە سەردەوە دێ. سەردەو بوو، ئا. لأنه نیشتنە بار، بارەکان لە فەن ئۆستە نەمەنەمان. لە مناطق مثل شارع فلسطین، جەمیلە، ئێ مناطق بنایەت نووە. کەس هەم وە کەس ئێ قەرە نازانی. یعنی هەمێنە دەردە هەوسا و هەوسا نازانی. ئەگەر یەکی مرد، یمکن هەوساگە یێتەو دار ئەوژی ها، بیەمەو ناو، بیەمە پرسەگەدان لۆ نەیەم. بیا لێ، باوک حەسونی خودا رەحمەتی بکا هەر مرد، هەوسا وەراوەرەگەم هات، وەتە دوێتێلەگەم، وەت ئەتوێنم بیەم لە خاتردان بووام. لە کفاح، لە کفاح. لە کفاح مەردم گشتی کەفن پۆش. دوژەر ومان جنازەگە کلە دا کفاح کولی ئەکەفت لە شوونی پیاگ و ژن. هەلان هەوساگێ شانم پیاگی وی وسا وەتە کورێلەگەم خو چشتیگ ناخوازن. بیەمنە وەلدان، نەیەمنە وەلدان. یە چیەگە یە؟ یە چی علاقەتی؟ دلالت على انه ئەو تەرابط ئەوسا بی کەمەو بویە. نەمەنیە. نەمەنیە. ئەو کل منطقەی ئوشنە پێ ئیسە ئوشنە پێ متطور و پێشکەفت وەرەو نوا چیە، ئەو کارەیلە خاس، فرە خاسە کە ئەوسا خۆمان دیمێ نەمەنیە. چە، یان تطورە پێشکەفتنەیە چەسە ماڵ تازەسە و مەڕمەڕە و نیزام چەسە لێ تەرتیباتە. بەس ئینسانەگە ها ناوێ ئەو ئینسان قەدیم ئەوسانە ئیمە نیە. ئیسە من تما داڵگ حسێن باس کەێ. مە کوڕ خوەشکی ژنەم ئەمر خودا کرد شابیشە فەقیر، یعنی گەوران نەو لە عومر. شاب ئەمر خودا کرد و چی هاوردیمنە ماڵی. لە شانێ بەڵێ دیوارێک ها بێنیان. دیوارێ ها بێنیان. ئەسڵەن دەرەگە واز نەکردن بان بیشن ئێ مەردمە جەمەو بینە چێیانە، ئەڕا چە هاتنە، یە چشتیگانە، چە لیان قومیاگە. یا نیەتوان من مساعدەمان بکەین، نیەتوان بەس ئینسان یعنی ئەگەر چەو لە باید چەو کەێ سوو تێدە مل تنیشە. ئەخو ئەگەر بان دین بچی و بان دین بچیمنە ڕێەو. هەوەسە کتابە سیڕمی باس ئێ تەعاونەگە، باس ئێ مەحەبەتە کەێد و ئێ یارمەتی داینە کەێد. یعنی حتی وشی مثلا ئەگەر مرد یەکی جنازەی دیە بچیدە تەشیع بکە، بکە. سواوە. ئەجرێگە، سواوە. سواوەتە. ئا، یان بچی وەلی سواوە، بە هەڵگرید و بچی بساعدیان بکەی. فە ئەی چیشتە، یعنی ما چی لە ڕویەگە تەتەور کردیە، بە دڵەگەێ تەتەوەر نە، دڵەگەێ تاخر کردیە. ڕاست. ئا، یعنی مەلی حەقە، واسە. حەقە وەرەو زیاتر بیاتە، یعنی وەرەو زیاد بچیاتە. یعنی سە یەکی خوەمم، باوەڕ بکە لە منطقە هاوسا دێرم ناوی نیەزانم. فرەمان. ئا. فرەمان ئیجورەسە. فرەمان. ناوی نیەزانم. علاقە نییە، یعنی. ڕاست. علاقە فرە فرە بدەێدە، سلام علیکم، چونیت، خلاص، فی امان الله. بەجی چۆ ئەو زمانە نەمان شەونشینی بوو، ئایم بای بچوو و بنیشن و باس بکەن. باس قەدای خوەیان بکەن، کار بکەن وە یەکەو. یعنی سە جارە سە مەزان هاوسا نیشتن وە یەکەو، مەوضوعێک ڕا خۆیان کارێک ڕا خۆیان دینەوە چین کار. کاک فرەیدون نیەتوێنی بوشی سەبەبێ سەختی زندگیە، سەختی معیشەتە؟ چونکە ئیسە بوەخش دەمە ناو قسەدا، هەر ماڵی بگرێ، لە شەوەکی درای چوو ڕێ پێی کار خوێ تاگەر ئیوارە. ئیوارە تێدە و باوەڕ بکە فکر وەو ڕوژە کەێ کە کار کردیە. عەجەبا عەلاگەی ئەمڕوو دەرکردێ یا دەر نەکردێ، توێنستێک چشتێک، یعنی، دەر بکە. ئەوە ناحیە فەقیرەگان. ئیشیمن مەشغوڵە وە زندگی و وە عیشەتەگەی. دەوڵەمەنەگەیش مەشغوڵە چوی پارەگەی زیاترەو بکەێد، دەو زیاتر کێدن. ئیمە دونیمنێ، نە گشت، ڕێز و احتراممان ڕێ گشت، نە گشت دەوڵەمە، نە گشت فەقیریگیش. دونی دێ توادن چوی فکر کێ، چوی زیاتر بڕەسدە فلانە کەس ئەڕا لەی دەوڵەمەندترە. با یش بڕەسێ دەوڵەمەندتر بودن. دونی ئی سباقە یاگەر ئی گرەوە وەل یەکا کەن تەسیر کرێ لە بان ئی حاڵەتە. خوەیە تەسیر کرد و زیاتریش بان بشیمێ تلفزیۆن و چیسە مردم هەن کردەسە دۆر خوەیەو. یعنی سەی چی من تێم، ئیسە ماڵی گەڕم بینۆ تلفزیۆن نەتێنۆ. نە، نییە، نەمەن. ئیسە نەمەندی. ئەوسا هەر کە تلفزیۆن داشت وەلەو شەو هەم خۆمان لە نەفس ها، دایم باسی کەی. وتیم کرد بە ماڵەیە بیە سینەما، هەرکا بیە هاتن هاوسا و قەوم و کار. گشتی لەوان نیشتنە تەماشای تلفزیۆن. هەرچی تریش وەختی تلفزیۆن تازە هات، یە روز لە کفاح و ڕێکردن بە وەراوەر جواد شەکەرچی. طبعا مناڵ بیمن، بە من باوگم بیم. طبعا هی خۆ، یە گونی گە زەحامێگە لە مل محلی. وتم زاینان چێ دەرن. تەمەزە چە کردەیە تلفزیۆن فروشیە یەکێ ناسە ناو جامخانەگە. مردم گشتێ دۆر دانەسە لێ. تابیر بەس تەماشا بکەن. تەماشا بکەن. ئیسە ماڵێک نییە گەر فەقیرە وەگەر دۆڵەمەنە وەگەر هەر نە کەس. کاکە ئیسە حتی دۆر تلفزیۆنی خلاص بوو. نە، ئەنتەرنێت و ئەنتەرنێت، دۆر تلفزیۆنی خلاص بوو. حالەتی هەسە لە ناو کفاح الان هەم قاوەخانەیلەگێ، فریە قاوەخانەیلەگێ، ئی کورەیلە و ئی شەبابەیلە و کیوخا و، یعنی، ڕەسیفەگەیشە بردنە. هەم کەس جورەت ناکا کل بێیا. هەم غەڵەتە. یعنی، هەم غەڵەتە. ئەوەیشە غەڵەت گەورایگە ئەوە. ئەوە دی چۆنی دی ئەو خێزان و عەوالە نیە چۆ ڕەت بوو. هەسە خۆ باوەڕ بکە، ئیسە بچوو وە ناو کفاح، لە سینەما فەردۆسەو دەر بچوو، بچوو تا شیخ. بزان توێنی وە ڕەحەتی ڕێ بکەیت. نا. گشت هێنانە دەرکردنە قەنەفە نانەسە شارع، یاگەر مەطعەمە منێگە مەتەن. ئا، تکەوچیش فروشێک، هەم منا ناسە مێزەگە و ناسە ئەورێ. کاک فرێد، ئەوەیش هەم توێنی بیشیدن ماڵەگانیان بیچگە، ئیسە حەتا لە مەدینە بیشم لێریشە، دوینید شەبابیان و گەوراگانیش نیشتنەسە یارو وەسەت، یا جەزرە وەسەتیان نیشتنە. توێنی بیشی ماڵەگانیان بیچگە. ئیسراحەت خویان نیەوەن یا دڵیان شەق بردی لە ماڵ نیەتوێنی بنیشیدن. درادن ڕای دەیشت، چە لە کفاح بوو، چە لە منطقەی شعبیە بودن. گشتی ئیشە تەسیر دێرێ لە بانە. خوی حەق دێرێ، ئای مامەت، بیش ماڵەگە بیچگە و هەندیە. بەسە بوو چایخانەگە، حەق نێری با ناوڕاس شارعەگە. شەرم داشت، شەرم داشت. سێ چوار کەرەویت بنێگە ناوڕاس شارعەگە. ئەبوو قەهوەگە خوێ شەرم داشت. ئەوەت ئێوە پیاگێ لە دەر بنیشن. کەرەویت مەکەرەویت ئەنیارێ وە ناو. یعنی، خوێ تەجاوز ناکرد. وەلی ئینسان بشی من چەسە، بشی من ئەخە گشت ئیسە یە خاسە، وە خاس بی. گشت وەختێ خاسی و گەنی دێرێدن. گەنی و خاسی دێرێ. گشت وەختێ توێنی گشت شتی بیشتە لەبانێ قسە بکەیدن. ئیمە ڕەسیمنە ئێ هنە و، بیلا چایەگەمان بخۆیمن و ئدامەی باسەگەمان کەیمن لە شوونێ. ها، هەر بیلا، بیلا، گشتی مهمتر چایەگە. بیلا چایەگە بخۆیمن، تر هاتید لە کفاح و سەر ژان کەی. کاک فرێدون، بەڵێ. ئیمە باس کردیمن، وەتیمن شارع کفاح و باب شێخ و یانە گشتی محلات و چایخانە و مەتاعم و گشتی گرنەسێ وەر. بایدە ڕێ باس ئەوسا و ئیسە بکەیمن، فەرقێ فرە جیوازە و فرە فرەسە. جاران دوینی لە ماڵێک یە سیستمێ داشتن معین، شەوەکیان نان خواردن لە ماڵ، نیمەڕوان نان نیمەڕوو خواردن لە ماڵ، وە قەوڵ ئێران وەتەنی ئیشێت نەهار لە ماڵ خواردن و شام ئێوارەیش هەم لە ماڵ هەم لە ماڵ خواردن. هەم لە ماڵ. باوەڕ کە وەختای گشتی تەقریبا وەک ستەندەر بی، 7، 12، 6. بەڵێ. ئەوە بی. ئیسە وەک وەو جور نەمەنیە. ئەگەر بایدنیش ئێ مەطعەمەیلە نەودن، فرە مەشاکل کەفیدە ناو ماڵەگان. جاران ژنەفتیدن، هاوسای وەتی، خو جەنابت بکە خاستر زانید، چویکە لەو ماڵەیل باب شێخە نیشتیە نزیکێک بیدە، بیە تریقەتاق بیە هاوسە بیە جەنگی چێگە، وەڵا کوڕە هاتەسە نانەڕێ نان نەمەنێ. ڕێ نەمەنێ. نانە ڕێ نەمەنیە. ئەمجا بۆ ڕێ خەڕگ وە سەریە. ئەشە نان نەمەنیە دەربەن نییە. چوی ڕێ سەر شارع هەر چی بتوای بخۆیدن. ئیشە هەس. ئەوسا چێکی تریش بوو. مەتەن داڵگەگە خوراکیە کرد، گشتیانە لێ خواردن. گشتیان لێ خواردن. کەس نەوتیە من یە خۆم و یە توامی. ئیسە تەماشا کە، ئا، ئیسە تەماشا کە مەتەن ماشەڵڵا سێ چوار کوڕن. هەر یەکێ خوراکێ وە دڵی نییە. یەک ئیشی مە بایمجان نیەخۆم، یەک ئیشی مە، بامیە نیەخۆم. بامیە نیەخۆم، یەک ئیشی مە یامچە نیەخۆم. فە چە کەو ئیشی نیەخۆیت ڕۆ بچوو، ڕۆ یە مەتعەمە ڕۆ بچوو نان بخوا. ئەلۆ خلاص. دلیڤەری کلەکە. یعنی، مشکلەگە، یعنی، یە هەم مشکلەیگە. دە تو داڵگەگە قابلە دا شکل خوراکی بکە. ئەوە خوراکیە کە ڕا گشتیان. خۆ نە ئمکانیە مادی ئەڕێ ئێ کارە مەجال دێدە پێ. نەیش وەختەگە مەجال دێ پێ. نەیش تاقەت مەنێ داڵگ بودە چەند کوتەو بۆ چێ. چای هەر لە شەوەکی خۆ هەیە تەباخۆ لەبان یە خوراکی کەن. خۆ هەیە، یەسە. دوینیدن کاکە ئیسە من چیتر دوینمیش، باوەڕ بکە جارجار لە شباکەو تەماشا کەم، وەختە هەرچەند متاخرە بیشم لە 1ە، لە 12سە، لە دوینی ئێ ماتۆر دلیڤەریە تێدن، لە وەردە ماڵان وسیێدن، لێ نانونە داوەزیێ، فکر کەی ئیشی ئەوسا ئەی جور کارێ لە کورە بی؟ نە، هەر نەزانسیم دلیڤەری. دلیڤەری چێ؟ یعنی چە؟ وەڵا ڕاستی یعنی نەزانسیم دلیڤەری چەسە. تا لێ ئاخرەو خۆ ئیسە حساوی کەن یەک چشت گەورایگ، وشن تەتەوەرە تا هەر وەخت نان بتوای نانەگە حازرە. نانەگە حازرە. ئەمجا بایدە ڕە واقعیش، ئیشە هەم خاسە، مثل ما وەتیمن، هەم خاسی هەم خراوی. خراوی. خاسی ڕای یەکی ئیمکانیە داشتوو، بیشیمن ئەگەر خوراکە ئەو شەوە دڵی نێو یا چشتی کرد بکە لە دلیڤەری ڕای بارن یا خوراکی و داسە عقلی یعنی چشتی توای. بەس لەیش ئەگەر نیاشتوو یە مینێدە لە ئێ باسە داڵگ حسێنە ڕامە بکێدن. جاران چوی خاون ماڵەگە ژن ئەو ماڵە ئێ خێزان کەون کرد، ئێ ماڵە جەمەو کرد لەبان یێ قەزان و لەو وەخت محەدەدە نان بخۆن. ئا، وەڵا داڵگێلمان کولی، خۆ. داڵگێلمان کولی، نە ئاجزیانە هات، نە ئاخر من لە پرسیار، وەتم جەنابی چونکە نزیک بی لە داڵگ، ژن، دوێت دایمە لە داڵگ نزیکە. دوینیدن. هوکارەمان، خەزان بنیای مەودار هەمێنە لە داڵگ و داپیر هوکارە بیمن، لە کو حتما. هوکارە. هەر ئان وێ دلیڤەریە و مەدلیڤەریە، ئی دوێتێلە ئەسڵەن حەتا هوکارەی خوراک، نان. ئەمجا یە چە درس کەێدن؟ بیلا لێرە قسەگەت بوڕێ، چە درس کەێدن؟ چوودە ڕێ ماڵ شوی، ئەگە ئەویش دڵێ نانە توێت کێدە حەجە، دڵەوە جێدا کێدە حەجەیش نانە ڕام یەکێ، خوراکی یەکێ، یە کاروبارێ چەسە لە ماڵ. نادێ. خۆ گشت عاڵەم لە دلیڤەری نیەخۆیدن. وەخت ئەو جێتە لە ماڵ خۆی دەرچوو، چوودە ڕێ ماڵ شوی، نان نیەزانی بکێدن، مەشاکل. ئەڕێوە تەڵاق فرەوە بیا، ئەڕێوە مەشاکل زیاد بیا. لە ناحیە ئیجتماعی، خۆت بەرژە کار قسیێرە هینی کردد، وەتد مەسەلەن خیزانیگ بوو، ئەوەتن سەعەت وە 4 کولی ئەنیشتنە بان سینیەگە. کولی یەک یەکە دیمەن. بابە، ئەوە دەوڵەمەنەگان سەعەت 4 نان خواردن. ئاها، ئاها. فەقیران محەدەدیش سەعەت 7 شەوەکی، 12ی نیمەڕوو، 6 ئیوارە. تر سەعەت 4 دەوڵەمەن، هەرکە دەوڵەمەنیش سەعەت 4 نان خوارد. باوگە نیشتە وەلمان، باوگە نیشتە وەلمان. گەشتنە بان یە سینی نان خواردن. هوکارەمان وە ئەخلاقە کرد. چی تو نان خوید؟ تو لێفە نەبخوا، تو ئاو وەلی نەخوا، ئەوەل خوەراکەگە. تو نەخەن، قسیە نەکە، شکر زکر خودا بکە، دەستت ماچ بکە هەر خلاصە کەی. یە چتێ ئەخلاق و کارەی دایمن. یە تەربیەتە وەل نان خواردن. وەل نان خواردنەگە. و راست. داڵگەگەیشە ئاجزی ناهات، ئەنیاودار و ئەنیارەمان و ئەخواردیمن و هەرکەو سینیەگە ئەلگریا، یەکێ لە دوێتێلەگە سینیەگە ئەلگرت، دی ئەچون هاجەتە شوردن و یە هوکارێ کار هن دوێتێلە کردی. و خەزانەگە هەر ئەنیارێ و دار، هەر بوو چشتێگە دا، ئەوە تەپی، ئەوە تەفلانە دوێت بی هوکارە بوو چون بوویە دەم، چون ئەنێمێ و دار، گوشتەگە چونە خەمێ و بان، تا چە دوێت هوکارە بی. قۆڵی تونە سوو دسوو ئەرێ ماڵ شوێ چی، تا بزانی چە لە چەسە. ئێ شوێ بەلکی عجبی نەکرد. خاوەن دلیڤەری نەی. خاوەن دلیڤەری نەی. لە داڵگی هوکارە بوو خەزان بخوا. بشە نیاشت، حاڵ زەعیف، چوزانێ قسمەت دوێت چەسە؟ نازانی قسمەت چەسە. و هەلعان یا کلە کا وە 5000، ئەو وە 5000، یا 5000. داڵگەگە وە وەضع اقتصادی گەرد خوێ ئەنیا و دار و خەزانەگە بەس یە کرد و بشتریش یمکن ئەماوە. ئەکردێ خەزان بوچگی ئەرێ روژی تر سوێر ئێرەیانە کرد. هەلعان نییە لێفەنە. ئەی کارە نییە لێفەنە. داڵگ حسێن، من توام ئضافەێ تر بکەم. جاران وەختی مناڵ بیمن، هەر مناڵی قاو خوێ داشت، ماعون شیشە، قابەی خوێ داشت، فلانە کەس، ئی ماعون هن خوێ، ئی قابە هن خوێیە، وا وەل کەمچکەگەیا. حتی ئەو موقع وەختی ئوشیمن علم فرە تەتەوەر نەی و عادات و تەقالید جیا بی، ئەی چشتە بیە چشت صحیگە، ئینسان قاچخ خوێ بیاشود و ماعون خوێ بیاشود، چشت هەم خاسە، یعنی خراو نییە، یەک تعلم خاسیە، خراو نییە. دونیدن ئیسا، وەکو ئیسا داڵگ حسێن باس ڕامان کرد، ئەشکال هاتێسە ناومان، ئەشکال عادات هاتیە، دویرە لە ثقافە و لە کولتورمان. وەلی بایدن، باوک ڤیان ئیسە لە وەختی لە بان خەت نەوین قسەی جوانی کرد، وەت حتی لە ئەوروپەیش نادرن مان نان و خوراکی ماڵە خوارد. دوینیدن لە ئەوروپا خێزانی، عوائلیان ترابط نێرن. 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 بابەکە تێنە ئێرە، ئیمە ئەمریکیەلە دیمن. ئەمریکیەل ئیە وەختی لە عێراق بینە، لە تازە دوای لە ناوچەن رژیم هاتن، یەک لە لامان سدفە هەن بی، محەڕەم بی، دا محەڕەم مردم خوراکی کردوین. والله هەلا لە شارعی خۆمان هەمەرەگانیان وسانن، گشتی دەوازیان لە قیمە و برنجە خوارد. هەلا چی نێرن؟ ئاوشی، یعنی دەین، خوان، یعنی. ئەو حساوی کردە وەجبێ لە بانی بکەفیە، یەک ئنجازیگە ڕەی. نە، ئەوەیشە، یعنی دونینە یە خوراکە سوێرە و هەنە و تامدارە، گوشت ها لەتی و هەن ها لەتی و خواردن، یان خوراک بۆ گەس و هەنە لە نییە ئەمریکیە لە سەریان هن کردن گشتی. لە لای نییە بری ماونە گەس بخوێ. گەس خواردن، هەمبەرگە خواردن، یان چە کردن لە مەتعەمەیلە کەباب خواردن. پاچە؟ پاچەگە مۆ. یانی چشتێ لە یانە خۆیان نییە، یان خوراکی ئیمە فرە وە دڵیان بی. یان خوراکی ئەجنەبی، یان من خۆ طبعا نەگەردیمە فرە وە هەن، یعنی بەس ملێ وا لە لیانیش دەفتمان کردمە خوراکیان. معلبات، ئەو قەرە دلیڤەریە. چیمە ئەو خوراک ئەنە نییە چوو خۆمان. ئیمە مە خوراک خۆمان خۆشە. ئێستا تێرێ چوو داڵگ حسێن، چوو قوتی بەزالیا واز کەی یە قوتی، یان تەماتە واز کەی یە قوتی، یا چاکە یەکەوی خوراکی، وەڵای خوراکی و عەقڵ مەنایە چوو. وەڵا کاکە، ئێسە خۆ ڕاستیەی وشیدە، ئەو خوراکی و عەقڵ فرە لە ئیمان یە چودن. یانی یە چە دەرچگی. و ئیسە باس چشتەیلی کەن، ئەسڵەن یە نیەخویدی، یان دڵت نیەوەیدی، چ سەیدنانە. وەلی دونیدن یا حەساوە لەبان تەتەور و حەساوە لەبان پشکەوتن، یان وشی من تەتەور کردم، بابا وە عەقڵیەتان قەدیمە. مەسەلە وەی جور نییە. دانیشتن لە ماڵ، لەبان یە سفرە بنیشیدن مهمە. وەکو داڵگ حسێن ئشارەت ڕای کرد، ئەخلاق هوکارەت کردن. باوەڕ بکە من ڕەسیمە عمر معەینی دووس پیاز نیاشتم. وەختی لە ماڵ کفتە نان، وازی کردم، پیازێ دەرکردم. تەنبیهم کرد، وت ئی کارە نەکەید، یە حەرامە. یە حەرامە، ئی کارە نەکەیدێ. یە ئەخلاق، هوکارەی ئەخلاقە دویمن. کەمە کەمە. ئیشتێ من دڵم ڕاست نەورد، بەس وەخت ڕەسیە مەرحەلەی وشی یە حەرامە نیەودن، یە نعمەت خوداس بایە بخویدن، هوکارە بی خویدن، هیچ پێوە نییە. هەلئان تمەنیەت ناکەید باوگد لەبان دنیا و ئەو کارە بکەید و هن ناکەید بویژید کون لێفەنە بویژید لە وەراوەر می لێفەنە. ئیسە نەمەن، ئێ جور تەوجیه نەمەن، ئێ جور تعلومی نەمەن لەبان سفرە بنیشین گشت وە یەکەو، یەکتری دوینین، سە دوین برا، سڵەی ڕەحم، سڵەی ڕەحم. یە چشتەیلی ئەگەر قۆم، ئەگەر هەوسا بواتا، لەبان نان بنیشتای، ناهیشتی دێدی. لازمە وەلد بخوارد. هاتگە چشتی قەرد بکە، قەبول ناکەید، لازمە وەلد چاش بکەرد. طبعا، طبعا. ئێسە ئیمە ڕەسیمەسە مەرحەلەیەک کەمە کەمە مەحەبەت کەمە بوو لە بەین عالەم. ڕاسە ئیمە وەتیمێ، ئیسە من خۆم حەز کە ئیسە چایەگە خلاص تەواوی کردم، باوەڕ بکە یە دو چای بخۆم، وێژ یە چای، من چونکە دووسی دێرم سوێر بودن. ئەگەر سەردەو بوو نیەخۆمێ. منیش. ئەگەر سەر چای سەردەو بی، دووس نیەخومێ، چای ئەگەر سەردەو بی نیەخومێ. دەچیدە کفاح ئەوقەرە چای خەرە دوی لە بان شارع چای تام چای بخۆ. چای دیشتەمێ جوان ڕێ خۆت خۆید و چای دیشتەمێ سوێر، دە سەردەو بی ئیشە هەسە. خو داڵگیش نیە 24 ساعت شەکەتە، 24 نانە ڕات بنێدن. من وەرجە کەمی لە جەنابت پرسیار کردم، وەتم ئینسانی خێزانمان فرەسە، هەفت هەیشت نەفەرن. یەک لە ساعت 6 تێ، یەک لە 7 تێدەو، ئەوکە لە 9 تێد، یەکە لە 12 تێدەو. خو تو نیەو ئی نانیشە بنێدە بان یەک. یا قوانین و سیستەم حازمێ توایدن، عائلە توایدن ضبط ئی چشتە بکە. خودا شایەتە من ناسم، ماڵەیل هەسن ناسم، باوگ ئیشی ئەگە مناڵەگان ساعت 6 گشتی لەبان سفرە حازر نەون نان نێن، ئەو کابرا تەخیر بە نان نیەخوێ. ئەوە مەدێ. ئێسە چوە چون عقوبەیش هەسە، یە هوکارەت کێدە التزام. ثواب و عقاب. یا لە ئەخلاقیاتی، ئەخلاق نانەگەی. فعلا. شکر ذکر خودا بکەید، انو نیشتدە وەل عائلە وەل خیزان و لقمەی نانەگەی خوەید و باوگ ها بان سەرد و داڵگ ها بان سەرد و قسیەیگ لە یا و قسیەیگ لە ئەو و هاوسایگە یەتە لاد. یا کلی حالات اجتماعی و تەجەدد. حسێن، قسەی تەوجیه ئەڕا کاک فرەیدون کەم. بازە جارێ لە بان نان دانیشین، وەختی ژنەگە توای یەکێ لە مناڵان بسزنیدن، لە وەردە باوگی شکاتی کە لە بان نانەگە. غەڵەتە. ئەوە چشتیگیش هەسە. غەڵەتە. نە، نە، وەختی ئمڕوو خەوەرت نییە فڵان چە کرد، فڵان چە کرد. گاڵ داو پێ قەولی گاڵ داو ئاگری دا لە شونێ خوەی، تانوگیش لە عراق وەیژا هەسە. یا زانین چە، مجتمعاتیش هەر مجتمعی هن خویان درن، یعنی سیستم یە ڕووژ یەک عالم هندیگە. بەڵێ. سیخیگیش کن، هنی ئەمەنەوە بخوێ، هندی محاضرات داشت. یەکێ لە محاضرەیلێ باس کرد، وت مجتمعێگ هەسە تەماشا کەید وەختی تیەن ئەڕا نانەگە و هەنە، وە قودسیەوە ئەڕای تیەن. یعنی، وت وە شەرمەو. مەتەلێ دا، وت یابانیەیل. وت یابانیەیل وەختی تیە ئەڕا بان سفرە بنیشن نان بخوەن، وان طبعا وان زیاتر سفرەیان نزمە. سینی یابانی وان سفرەیان نزمە، نیشنە دۆرێ و گشتیان. ئویشی وەختی تیە نوع قودسیە ئەڕای کە. ئویشی مجتمع هەسە، ئویشی وەختی دوینی نانانە دوی لە رویدان وە لەقە دێگە لێ. الله اکبر. ئویشی یا، یعنی ئەو سیخیگە. بەڵێ. ئێنە قودسیە دیرێ. دیرێ. خوەیشی خوراکی قودسیە دیرێ. چونکە کاکە خوراکی ئەوەلەن ڕزقیگە لە خودا. ئەگەر ئێ خوراکی نەو بەشەر مەعیشەت نیەکەێدن، طبعا. حتما قودسیە گەوراسە. نیەودن ئینسان لەبان نان نەوعێگ چوی وە عەرەبی ئویشن تەبەتر بکەێدن، یاگەر لویت هەڵگرێدن، یاگەر خوەی وە چشتی بزانێ. ئەگەر ئێ نانە نەودن، خودا ئەڕا بەشەر درسی کردیە، مەعیشەتەگەی نیەکەیدن. چشتێک ئەوە سیخیگە، سیخەگە سیخ، یعنی. خوەیش معتقد خوەی دیرید و حتما ڕەسێدە نەتیجە. لازمە ئینسان یان احترام خوراکەگە بگرێ. وەختی تیەێ ئەڕا نان خواردن، ئەی بە گشتمان ئویشیم بسم الله، بسم الله. الحمدلله و شکر، دەست ماچ بکە، ئیمە چشتێ دیریمن، ئیمە تەمام مجتمعمان ئەگەر حساوی بکەی، فرە مجتمع خاسێگە. دیریمن، خدای تازە هاتە ناومان خراوی کرد. ڕاست. وەنە خوەی مجتمعمان مجتمع. چشتی تر هەسە ئەبو ڤیان، هەر ئەنیشتیمنە بان سفرە، پیاگێل، مەسەل کوڕێل، کوڕێلمان، شەبابێلمان، خزمەت ناکیشن، هن ژنێل. مەسەلەن ئاوە خواستن، داڵگەگە لە هویرەو چوی دۆلکێ ئاوەگە. لۆ مەسەلەن کوبەیلەگە، گڵاسەیلەگە، لۆ قاشوقە لە هویرەو چوی، چە، ئەمرە دا وە دوێتێلەگە، ئەوەت ئەڵس بچوو قاشوقەیلە بیە. ئەڵس بچوو، یە هەمێنە لە کار خوەیگە، لأنه خزمەت ها مل ژن. هەلئان هەسە، نا، پیاگ لازمە تەعاون و مەتەعاون، بەس ئەساسەگێ ژنەگەس. لازمە دوێتەگە هوکارە بی. هەسە مجتمعەگە تەغییر بویە. بەعزە جاری دوینیدن کوڕی دیری جەنابت کار کەێدن، دوێتیگی دی نەفس وەخت کار کەێدن. هالە هانە موەظەفن مەسەلەن. موەظەفن. وەخت تێن نیشتنە بان سفرە هەر یا شەکەت بین و هەر یا لە کار کردنە. خاس با مەیزی بکەی بیژی کوڕە ژن دوێتەگە تا هەڵس بچوو خاشوقێ بار یا ماعونی بار، کوڕەگە تا ڕێ خۆت لێنە کوڕی دانیشی. یەیش کار زەحمەتیگە خو لە هەنیش، یە فرە چشت کیشە ئێ باسە. حتما باسی کەیم و نیشیمە پای ئێ قسە شیەو کەیمن، بای شیکردن توایدن. خدا کەریمە. خدا کەریم. تا باس کەیمن انشاءالله. ئەو شتە. ئەو شتە لە شارع، ئیمە نەقڵ نیشتیمنە نەقڵ شارع کفاحە ئیمە کەیم. ئیسە باس مەطعەم کردیم، باس مەطعەم کردیم، باس چای هن کردن. خوراکی، هن. ئاخر سەلبیات هەم هاسە ناو ئێ کارە. ئیمە وەتیم کار خاسێگە مەطعەم فرەوە بویە، شەکەتی لە ڕاس اقتصادیەن زەرەد دوینن، بەس شەکەتی لە بان داڵگ بەدبەخت کەمی کەمەو بودن. کەمەو بیە. تاگە دایمەن ئاشوو گەرمەو نەکەێد و متطلبات مناڵەیل فرەسە. ئەوەیشە خڵاس لێ بیمن. چشێ تر هەسە؟ جاران ساڵۆن ما ساڵۆن بی لە کفاح، ئی پرسیارە بیلا لە کاک فرەیدون کەم، چونکە ئەو لە ئیمە، خودا عمری دریژ کە، گۆراترە، سەڵامەت، و لە ئیمە زیاتر عیشەت کردێ لەی منطقە. و دویاخر لە جەنابت، چینە ناو باسەگە وە قویلایی. تا من ڕادان چشتی بیشم، ئێ تاریخە، یعنی ئەوسا یەکم مەحەل هن ئارایش هن، هن جوانی هن، تەجمیل. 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 یەکم ساڵۆن تەجمیل، بیلا بیشیمێ تا چەند جەماعەی خۆمان بفامنێ. یەکم هن، وتنە پێ ساڵۆن جابی. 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 هەر جا تێک مەتەن زەنگین بین و هن بین و خاس بین. نە گشتێکی. شما هەر کەس دۆڵەمەند بی. دەوڵەمەند. ئا، دۆڵەمەند بی، بردنێ ئەڕا جابی. جابی. جابی، جابی، یا یەکێ لە شەرتەیلەگە بی. بەنێ ئەڕا لای جابی، جابی سبغی کەی ئەڕایان. و ئەگەر ناشرین بی، وەڵا نە جابی، ئەگەر باوک جابیش بکە، خوەی هەر ناشرینە. دوای چەند ساڵێک، جابی لە فکرەو چوی، تۆکالۆن هاتە ئەمەڵ. ساڵۆن تۆکالۆن وتنێ. تۆکالۆن. تۆکالۆن لە کورە بی؟ لە ئەربعین حرامی بی، لەورە لە کەڕادە بی. ئەوە، یعنی، هەر کە دۆڵەمەند بی و هەر کە فرە کەشخە گەرەک، کەڕادە چیە؟ بردنە ڕا کەڕادە، ڕا ساڵۆن تۆکالۆن. ئەی دوانە ئەساسە. کاکە، باوەڕ بکە، عەفوەن بوەخش، باوەڕ بکە وە فەقەت وەخت ئەڕای سویر بردن، یا سویر وەی بی، ئەڕای وە ڕوو سویرەگەی. وەک ئیسە نەی هەر دەقە بێدە عەقڵا چوون ئەڕای ساڵۆن. نە، نە، کی جو. تەمام، تەمام. بنیشتان ڕا خوان، ژنێل خوان زانستن، یەکێ قژەوە کە بڕ، یەکێ خنیە گرتە سەرێت، من و داڵگە سێ لە ئیمە خاستر لێ بەزمە. بشتری ئی ساڵۆنێلە یاڕوو هەر هاتنە ئەمەڵ، بشتری کی التزامی گرتوی؟ مەسیحیەلیون. هاتە یاگم، هاتە هویرم، ئەدوان مەسیحیون ئی ساڵۆنێلە گرتنە، یعنی هاوردنە ئەمەڵ بشتری. بەرژەیە لە وەخت داڵگێلمان، داپیرێلمان، ئی ساڵۆنێلە نەو. نە، حتما. مەسەلەن ژنیگ ئەدێ خوێ دی تەجمیل نسا، لە لای ئەو چوون، هوکارێ کرد، خوێ حفێرەیانە کرد، خوێ هوکارەیانە کرد، مواد تەجمیل. هەم خیاتو جارجاریگ، هەم خوێ خیاتەگە، خیاتو جارجاری خوێ هەم حفە کرد. ئیسە دوینیمن، ئیسە دوینیم بغێر داڵگ، ئیسە غێر چشتر دوینیم. بوەخش، هەم جارتر دامە ناو قسە، چشتر دوینیمن. ئیسە ئەسڵەن پیاو هەسە خیاتە، خیاتین ژن دەێدن، یعنی نسایی، اختصاصی ژنە. جارا وە جور کار نە، باوەڕ کە ساڵۆنیش ئەلعان ساڵۆنی لەگە هەم بشتری هەم پیاوێلە گرتنەسی. باوەڕ بکە خۆیان جۆتان شن ئەگە پیاو شەوش نەبێ خاوەن حەلاقە پیاو نە نیشنە لای، چونکە شیە ماهرترە و ئوستادە. ئەمجا لە ڕاسی، یعنی لە خۆراکی لە ڕاسی پیاگ مبدعە لە خۆراکی. دووسی کارە نیاشون نگبەت نەگرێ بچون نان بکێدن. لە ڕاسی لە تەسریحە و مەتەسریحە پیاگ مبدعە. لە مکیاج پیاگ مبدعە. یعنی ڕاسیەگەی بیلا وەڵا ڕاسیەگەی بژیمە. دیسە. ئۆستە، بیلا نەقڵ ئۆستێرەدان بکەم. بکە. ئۆستە ئی ساڵۆنێلە نەو، ئی ژنێلە تەجمیلیان چیە، هەر کەو لە ماڵ خوێ. هەر کەو وە خوەیشگ، وە خوەیشگ. بەڵێ، خودی وەڵا. دی هەن سەر، هەن گیس، سەر خنیەی. خنیە نیانە سەر. و یە چشت صحیگ خنیە. ڕاس. مەواد طبیعی. ئی خنیە تا لەمعە ڕاس بکا ئی گیسە و سوبغەگەی خنیە ثبت بکا، چێ کردنەتی؟ وەسمە کردنەتی. چشتی وەسمە سیاو کردم، جا. ئا، وەسمە. وەڵا من کابرایگە دوێکە هاتە لام لە شار ڕزی. خودا شایەتە، بوەخش جارێ ترم میشوێ، قژە سیە، سیە، سیە. وەتم یە چ سبغی دایسە؟ وەسمە. وەت وەسمەس. وەسمەس، وەسمەس. وەسمە سیە. من نیەزانست، وەتم چێ یە دایسە لە خۆت؟ تەواوەن سیە قەترانیە. ئا، لە سبغ بەترە. وەتم یە چ سبغیگە یە؟ وەسمە کردنەتی تا هەمێنە لەمع بکا و هەمێنە ثبت سبغەگە بکا. خۆ. مەسەلەن وە چەورەژانن یاڕوو مەکحەلە داشتیمن. دیمەسێ وە. سوێرمەگ، وە کوردی خۆمان سوێرمەگ. سوێرمەگ. وە مەکحەلەگەیان و دێرەم ئەڕای لچەنیان. بەڵێ. دێرەم هەم چشت سەحیگی، هەمێنە لچیان بیمار نادەی و هەمێنە قرمزی. ئیسە وەڵا من یە توام ئی باسە بکەم، ئیسە لچ وە دێرەمەو ما؟ ئیسە نەفخە و نەفخ و شەفت و لەفت. ئا، یە گشتی هاتێ. برا دەنە لچ خوان، کەنە لچ شتر. ئەبرەت بوود، ئەبرەتەو بوود. وەڵا، وەڵا. کولی سەحی نیە، وەختە کولی سەحی نیە. وەڵا کاک فرەیدون. وەڵا ژنی چەنی جوان بوو، وەڵا کاک فرەیدون. بەس لچێ کردس، دی دڵ ئایم قەڵ کرد. وەڵا کاک فرەیدون، ئیسە ئیشن من و تم متەخەلف، یە نیەزانن. وەنە وەلی نوڕێ شکڵ ئی لچە لەوا پەنەمیای، دڵ ئایم خەڵکی. چێ گەیشتمە؟ نیەزانم. کول پیاوی قەبوولە پێ ناکا. گوپی گوکەیە لێوا پەنەمەنیگەی چەسە. نیەزانم. خۆب، تەواو کە. و ئەرێ دگان، وە چێ شوردنی؟ فرچە نەی، مەعجۆن نەی. چە ناوی یارو ئەرەوی، یاو لە حەج ئاوردنێ، لە حەج ئاوردنی. مسواک. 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 وە مسواک سوور مەسوور کولی ئەکرد و هەم حافظە مل دگانی ئەکرد. وە زخاڵ، زخاڵ و خوا کردنە یەکا و کوتانێ. تا ئیسێ هەم جەم دە سحیە، خوا فرە سحیە. چەرمگێ و کە و لە تەگەیش خاس کرد. تەمام. و ئەرێ پای، ئەگەر پای شەق شەق ئەبرد، پای هەنە نیا، سیرە کوتارێ، سیر و لیمو حامض و کورکوم تا سوبغێلەگێ بوات نەمینێ، یعنی چەرمگە و بی، ڕەینە و بی، یەیش هەن شەقپا. یعنی یمکن نازەنین، یارو ئەنیانە، وازەلین، وازەلین. ئەرێ، ئەو وازەلین، ئیمە وەتی وازەلین. كل شي مواد طبيعي ومواد سهل ومواد يعني، کیمیاوی ئەتینە ئەزیەت بکەن. و زەڵگی ناچوو، ئایمەگە زەڵگی ناچوو. ئەلعان قۆڵی خۆدانە، خۆدان خو وەتن ئەلعان کولی ئی دەرزیەسە ئەوەشننە، خەفەت ئایمە دا. جار جاری ئەمرن لە ژێر دەست دکتۆر. وەڵا ئافرە نامرن. وەڵا هەڕا مردن خاس. یاسە من دویم جار جار مذیعات مانە، یعنی، یارو ئەخبار دەن و هەندەن دوێتەکان لە قەنەوات، یعنی ئەجنەبیەلێ نێرن هیچ شتێ. نا. بەس یعنی ئیمە دریمن. نێرن. یعنی یەم لە کورە ئەو کارە بینانە. یعنی ئێ لچ خود خدا، ئەوسا ئیمە هەن زەمان خۆت وتن، یعنی دوێت باڵا بەرز بوو و لێوی تەنک بوو. لێو تەنک، باڵا بەرز. ئیسا لێو تەنکە بێسا، لچ پێناو بیا بێسا نیشتتری. خاس، باڵای شەرکە بەرزە، یا قەوێ، چو زەعیف خۆی ئەوکەی. وای زەعیفە، چو قەویە. خۆی ئەی لوتە بازیە پێ کات. لوتیش خۆی خودی هیچ. من فترەی دیم لە هەر کە دید لەزگێ ناسە بانی لوت، حد نیەزانم. من نەزانم، دواخە زانستم خاس عملیە. فکر کەین ئەوسا ئێ حیاتە چوو چەڕێ و بێ ئەیانە گشتی؟ ئەیە گشتی کولەن، ئەیە گشتی هیچ نەوی. نەوی. ئەی حیاتە چوو چەڕێ و فرە اعتیادی بی و ئاڵم حیات خوێ ئیشەت کرد و گەت شویە کرد عادی و شوینە خوازمەنی. خو نەبیشە ئەوسا، هەر دەوق دەوقە و. نە، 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 ئێ دەوقیش یعنی. یعنی مەسەلەن یعنی کاکە، تو جنی دوی دە گوپەلی هەیە کە یە لێوا کریا و کە لێوا چمان دخای هەنە دەمی. خاس، تەماشای لچی کەی لێوا خۆی کردێ. کاکە تەماشای چەوەی کەی نیزان چەو ناسە قەیە و منێ مەڵایکەتی. کاکە یعنی بودی مە دەوق نیاشتیمن، وەی جور حساوی بکەی. ها؟ وەی جور شتێ بودن. وەڵاهی، هیجو ئیسە هیجو فرای ژنەسە تەماشای مەکەن، هیچ باس چەکەن. ئایسە گوشەلی ما تەگی ژیان چەوشە. یعنی چەوشە. خاس، بەس ئیمە بواقع قسەکە ئیشیم ئەوسا ئەڕای وەی جور چشتی نەوی؟ نەوی. خاس تەتەور علاقە وە بان سەر، قەینی ئینسان تەتەور خویمە گشتمان. خۆ بیلا سوالدان بکەم، سوالی. فەرمو. منیش ژنیگم لە ناونیدان، هو پیاگن. مقتنعین، یعنی قەنوعین وە ئوو ژنە ئەخواستنی، بەلە ما لچ بپەنەمنی، لۆ برویا سحب هنە لی بکا، ڕوونە لی بکا، تاتۆ مەتاتۆ؟ وەڵا فرق هەنە. قەنوعین، نە؟ حتما. وەڵای مە قەنوع بین. حتما. یعنی ذواقی، یعنی حتما، یعنی ذوق داشتن. حتما من وەی جور دین. من لە لا منەوە نییە. من حساوی کردم چشتە، چشت ئەسلی هەسە. سەیارێک هەسە وەختی لە شەریکە تێرنێ دیارە ئەسلیە و ڕادانی گشتی و بریقەی تێ و حەسب ڕسوم. خاس وە قیمەت خۆی دەرێک. یارو قەڵبەو بیە، سبغی کریاگە، وەنێ کریاگە، هەم قیمەت خۆی دێرێ. قیمەت خۆی دێرێ. خاس مە یعنی ئقرا نیەفامم، یەس ئێ وە دەمچەو خۆی وە سبغ کردە، خو زانم دێرە چەمە کاک فرەن، قەومی داشتیمن لە موسڵ بی و هاتن، خودا ڕەحمەتی بکێدن. هات، وەت من نەسیحەتی دم هەر کە توای ژن بخوازی. وەتم، ئێ. وەت چی دەڕێ ماڵ بچو لە ماڵ ئەو ماڵە هاتی دەکەن داوای ژنێان بکەی، یا تعرف لە بانیان بکەی. وەتم، ئێ. وەت بنیشە ماڵان شەو. شەوەکی وەرجە وان گشتە ئەڵس. شەوەکی ئەڵس. تەماشا ئەو دوێتە بکە بزان، بدون ما بازی وە خۆی بکە چونە؟ چونە؟ وەچ ئەگەر لە ماڵە نەخەفتی وەدی و لازمە سەتڵ ئاو بویدن لە ماڵ دا قابی بکەی دەمچەوە. یا ڕێ لەتافەت ئیشنێ. معنی خۆی ئینسان لە بان طبیعەتی بزان چونە. لە بان طبیعەتی. جاران وەتن دوێتی نەجیمە، دەمچەوەی نەجیمە ڕەنگین کەفتێ لەوەی جورە. ئیسە دوینێ گشتی صناعیە، سەر چما لشیوێ. چما یعنی، چما خەڵەتنن؟ نە، یەک شێوە دیرن ئی دوێتێلە، ئەقرە تەجمیلە نە کەن. والله، ئێسە من دوێتی دونیمە ئەقرە دەست داس لە خۆی، دەمچەوەنی چما من خەڵەتنی، یعنی من تەماشای بکەم ڕە خاطر سبغە. و ڕەچەمە. جا کاکە فرە لەیان سەقەت بین، وەک ممثلە دوینی لە یارو مەسریە، تەماشای مەثل مەسریان فرە کەیمن. دوینی لە عەمر گەورا بین، چین عملیات تەجمیل کردن، سەقەت بین. سەقەت. یا قسمیگ لێ ممثلێلە ئەوژن ئیمە هەر ئەوژنە پی تەجمیل کرد، ئەوژی ئا تا ڕەیین خوەم بکەم، یا چشت ئیجابیگە، خو بچوە مل دین، یا نیشتگە خراو خۆ دەکەی، یعنی بازی وە روی خوەد، وە لەش خۆ دەکەی، یا هەم هەڵاڵ هەرام دیری. داڵگ حسین، من لە باس دینەو بکەیمن، ئیمە متفقه نیمن لە دین تا باس ئیە نەکەیم، ئیمە لە شکل عام، شکل عام قسە کەیم، ذوقە. ئیشیم عجبا، من دوینم، مەثلا لە نظر خۆم دوینم، یەک دەمچە، وە دەمچە خۆی وازی کردیە. تمام. ئەی جور کارەیکە من دوینم جوان نیە. عجبا، ذوق من خراوە، یا خۆی یە واقعیە، یە موضوع هەس. واقع. خۆ ئێسەش ئەوەگ چوو ئێ کارە کەی، مقتنع، ئیشی من ذوق دارم. ئەوە ذوقە. دای دکتۆرێلە ئێمە هەن مەکەن، مکاتبە دەرکرد. یە خدا ڕزق ئەوانە دایە. خدا ڕزق ئەوانە دایە بۆ. ڕزق ئەوانە، بەس ئیسەم یەکە ڕام باسی کردی، خۆی لە هەنە کار کە، یعنی ئەبەڕ و هەنە مانی تەجمیلە. زانی چێشی، ئیشی باوەڕ بکە، ئەقرە کوڕ تێنە لامان، دوێتیاگە لامان. ڕاست شو. ئا. ڕاست شو. پیاگیان مە عجایبە، دی پیاگ چەس ئەگەر بچوو گوپەیل بپەنەمنێ و چەوەلی هەسە کاک، هەسە. ئاخر ڕا چە بکەی گەی چیشتە؟ پیاگ خدا خەڵقی کردیە، یا جسمیە و شکڵێ و هەتا ژنیش. بەس ژن بشی بکەم بێ توای خوێ بکە، یە کەم لوتی چەفتە عەدلێەو بکە، یا چشتی. کاکە، وە خدا یە جزئیگە لێ کە ناوی نەن تەتەوەر، جاران بلا مەوضوعەت هەگە گشتی باسی بکەین وەی سەیغاتەو. جاران وەختی یەکی چی بویە پاڵەوان یا بیشی یا کەمال ئەجسام. کەمال ئەجسام شەکەت بوی تەدریب کرد، باوەڕ بکە روژی 7، 8 سەعەت تەدریب کرد تاگە بنا ئێ عەضلە ما عەضلە بنێدن. طبیعی بوی. ئیسە ئەو قەرە دەرزی و پرۆتینات و بەدبەختی دەن لە خۆیان، دی وە دو روژ پەنەمێ لەوا پێچێنە. پەنەمێ. نەشاز، هەم جوان نییە. هیچ کەر نییە. ئا. ئەگە تەرکی کرد غێ، هەفتەی تەرکی بکەی بوودە بایەمجان سیسی، وەک بایەمجان چوی سیسی، لێ دەوا بوودە ئەوە. ئەوەڵ بەتر. ئەیە معقولە یعنی؟ یعنی هەم چشت سەلبیگە و چشت ئیجابیگە. ئیجابی وە چەند ئیجابی، ئەڕا ئیجابی، ئیجابی ئی تەجمیلە، مە تەجمیلە، دوێت ڕەیین خۆیە کە. ڕەنگین ئەمجا؟ ئەمجا ما ناوینم یە چشت ڕەیینیگە. ئەمل طبیعی خۆی بمینی ئایمەگە فریا نە. طبیعی خۆیشی تەمامەن کلەن طبیعی نا. ئیسە خۆ مەیکاپ هەسە، مکیاج هەسە، گشتی موجودە. چیشتێ هەسە بەسیطە، یعنی بەسیطە، مکیاج بەسیطە. بەسیط جوانە. بەس ئەما تو بایدن چەو خۆت غەیر بکەیدن. لێرە کەویەو کریا، چمانێ چوو دایتەسە ناو چەو. ئا، ئا. چو ئیسە شەڕی دەیە تویشمانەو کاک فرێدن وەل ژنەیلا. وەل جە تو ژنەیلا شەڕی دەیە تویشمانە. نای، ئی دەرزیەلە ئەوەشنن زەڵگدان ناچی لێ دەرزی وەشاننە، یعنی، نازانم. داڵگ زەڵگیانە. خدا شایەتە، خدا شایەتە 3 ڕوژە چیمەسە دکتۆر، ئی شانمە ژان کێدن، دکتۆر برادرمیشە خۆی دکتۆرە، وەت بایەسە دو دەرزی بەی لە شانە. ئەلەوا لەرزم نە لە بوو ترسمە، دەم دەرزی فرە دەربە نیم. ئا، بەس ئیشم عەجەبەی دەرزی چۆ گیانم کێدن. نیەزانم لە پام، خاسی شەو نیم. تەمام. برا ئەمڕوو فرە باس کردیمن. ناو چایخانە هاوری، ناو مەطعەم هاوری، ناو ژنەیل هاوردیمن شەڕی دای تویشمانە. می بیلا بچمە ڕێ، ڕوژەیل ترەک بنیشنە خۆشحاڵ. هەم یەکەو گریمن انشاءالله. خدا وەلێ. سڵاممان بەرەسن. علیک السلام. ڕایۆ نەچین. ویش بە ئەڵسن ناو خدا بەرە. ئەڵەسیمن، ئا. چایەگەت سەردەو بی.